K'aleen taq, ayu' wilkooj pan Tap, Caserío Cangrejal, San Luis, Petén. K'aleen taq was taq nuchaaq', mal k'ahchi' kooj ab'iram taq chaloq chipaam i reh reh wach k'ul q'ahsb'iral, suqkiil k'uxliis taq aweh chiwach rijumehq'iil wili. Yu'naak ayu' wilkooj chipaam tinamit i San Luis, Petén, pan ab'ixb'al pan Tap, ru'um naak chi re' taqe qas qachaaq' ayu' xti aj Poqon taqe chi manlik, re' keh keh xtinkiyeew oq kik'ux ruuk' i rib'irjiik, ritijiljiik, eh je' wo' chi riij rikamanjiik wach re' qaq'orb'al. Keht'aliim keh keh chi re' raa' ri'sil kiwii' kiwa'riik, kiloq'il re' Poqomchi'. Eh yu'naak aj re' k'ahchi' qapahqaam pan komitaat, eh k'ahchi' wo' kipahqaam keh keh chi naqachaliik ayu', uksem keh reh chi nariwih'iik i tijinik chi riij qaq'orb'al, reh chi re' taqe ak'un ixq'un, re' taqe tuutb'ees, ajab'ees, aj Poqon taqe ayu' nakinab'eem chi wilik jenaj i molaab' ko'lem riij qaq'orb'al. Re' Poqomchi' molaab' reh nim laj molaab' Mayab'chi' Ripaxiil, re' xtil rikamaj re' reh ruksjiik wach qawii', qawa'riik eh qaq'orb'al. Eh xti chi riij qaq'orb'al qojkamanik ru'um noq chi chipaam qatinamitaal Paxiil reh reh wach qawii' eh wilik chik taqe nimaq taq taq'ab' chi ruksjiik taqe qaq'orb'al. K'aleen taq was nichaaq', ayu' wilkooj chipaam junk'aal li ruuk' k'amal b'eeh reh qamolaab' y ayu' wo' wilkooj chipaam i jumehq'iil li chi riij i ko'rjiik wach i rehtalil chi riij qaq'oral Poqomchi'. Npahqaaj keh taqe was nichaaq' naki'okiik wo' chipaam i tijinik, i tz'ihb'jiik i qaq'oral. Re're' i qaloq'il, re're' i chi kooj chi kowjiik wach i qaq'oral. Re' hoj nqaaj wo' qatijum chipaam i haab' li, i tz'ihb'jiik qaq'oral, kowjiik. Nqakowej qiib' mas chipaam i tijiik, i tz'ihb'jiik i Poqon, ma' nqa'n ta wo' hoj qohkok pa riman. Re' taqe re' niq'or taq aweh was nichaaq', ayu' chipaam ab'ixb'al i pan Tap wilkooj chi riij i kamanik naqatik'aam chi riij qaq'oral. Njale'eej taq je jaaw, xojkikapaaj wo' loq ru'um ayu' chipaam i junk'aam li, chipaam i wahq'eq li wilkeeb' taqe keh. Ntyoox taq aweh. Petronila Pitán, ar xinasjik chaloq, Purulha' loq. Re' wokiik ayu', 23 años. Ar xinokrik chik. Noq xink'ulik i hin, ma'xta qahaa' pan qapaat eh ma' ta luz xink'ulik, xa chi je' wili, xa ab'ixb'al loq. Yu'naak nwil wilik haa', wilik luz y wilik b'eeh. Yu'naak holohik chik neqoj-elik je, ma' ch'uwa' ta chik wach. Re' kamanik, re' esenik kinaq', re' esenik ab'iix, ja re' wo' re'. Holohik nqacholej taqe chu'nchel, holohik chi ncholjik naq oxchel wach q'orik, la' ma' nqa'n taj re' hin, xa re' ti niq'oral hin re' Poqon. Nakib'iram porque re're' niq'or chi kiwach hin reh, re' kinq'orik. Ntik'aam ayu' pan Tap. K'acharik ayu' elik taqe nib'ooj xi'asjik ayu', ya casi 40 años chik. Ixib' xi'asjik ayu' pan Tap, ixib' xi'asjik cho Tz'alam Ha'. Chi las k'o. Pero ma' ti toq'al reh ayu' lik qa-origen Purulha'. Na como ayu' wi' taqe chu'nchel, ayu' la' xichalik taqe hab'eh. Oho, ya casi kin cho ar, nqaq'or keh ayu' keh ma' najt ta ko' kamanb'al, xa je' re' pan qeh uloq, jo'tik lik qakamanb'al, porque ma' ta qojchal ayu'. Lo que pasa que nimaq taq ha' pan taq rooq yuuq', kapel, k'axik je kab'inak, ma' na ta qojq'axik loq, ma' xa ta chik ne qojq'ax loq. Y eso es que re' xk'amik cho qeh. Ru'um qawa' qahaa' hoj, ma' ta re' ti xa risuqkiil qak'ux xojchalik ayu'. Holohik niq'orik taqe koq'uuq, k'aleen jaaw, k'aleen tuut, noj peet tuut, noj peet jaaw pan qaq'oral, que holohik i qak'ux re', prioridad re' xti niq'oral nituut wajaaw. Y mahk chiwach i Dios nqaq'eb' qaq'oral porque re' richin qeh reh. Re' hin Pablo Jalal Coy. Yu'naak pan Tap wilkooj, re' noq xineel loq hin Purulha', Concepción Espinel. Kurman naq chi nqa'n wo' naq chu'nchel, re' xa re' wo' qaq'oral, je' re' nik'isaj taqe wak'uun, je' re' kiq'orik yu'naak chi junpech. Re' i wiih, casi ma' nkiq'or chik por niq'or keh hin, hin ma' niq'orik ta pan kaxlan q'orik chi junpech. Pan qaq'oral ma' niq'or ta jenaj i kaxlan q'orik hin. Nkib'iraj. Nkib'iraj chi junpech, nkib'iraj, kinkiq'orej wo' pan kiq'oral. Je' wo' chik ma' ta kamaj neniq'or keh, kinki, ne wa'ran chi neniq'or niq'oral, kinki. Je' aj re' was taq nichaaq', qoksaj qaq'orb'al, qojatoow taq, qatob'ej taq qiib', qaq'or keh qak'uun qixq'uun re' riwii' riloq'il qaq'orb'al chi juneliik. Ma' ta naq insahchik wach qaq'orb'al eh qojq'oroq kuuk' taqe qak'uun qixq'uun, qih qamaam, qataas, qalook' pan Poqomchi'.